Djavadjavay tusa kadjamadjaman na maka tjinanasulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Timuti a tjaivililj, imaza i tua 4 a kayan, imaza i tua 9 karan patje 22 karan. 提摩太後書4章9節到22節。Ula sun a napakirimu sakamaya a sema tjanuaken, ayatua ti Timas napakamanguaq tua kinacawanan a manguaqan, sake vaiki, sa vaik anga timadju a pasa Tisaluniki, ti Kirisikis vaik anga a pasa Kalitia, ti Titus vaik anga a pasa Tjarumatia. Amin anga ti Luka nu i tjanuaken. Kimu anga ti Maruku, sa su kacui a pasamaza, ayatua macaqu timadju tua ku sengsengan. Ku sinkaulan anga ti Tukikus a pasa Ipisiu. Nu pasamaza anga sun, kacu anga azua ku kava, a ku inatju izua i Turuus i tjai Karpus. Kacu anga uta a ku sasupui a vavecikan. Paravac anga azua vavecikan a qaljic nua sizi, kacu anga uta. Pinaselapay aken aravac nuazua a rualalap tua liung a ti Alikasentu. Kisikilaing anga tuazua kinudan nimadju, sa pavaliti nua tja Malailai. Au tisun uta kipapaulingavu tiamadju, ayatua na paqecev aravac tua nia sitaucikecikel a kai. Azua ka sangasangasan ka kasikayan aken tua sinisan pasaliw tjanuaken, neka nu nakisan saladj tjanuaken, vaikan aken niamadju a mapuljat. Ula inika pinasa tjaiamadju nua Malailai aicu a pasaliw. Ljakua nakizang tjanuaken a Malailai, sake papupiculi tua ku sikamakayan a temaucikel tua kai nua Cemas, a neka nu ku rauled tua inika Yudaya a caucau a naqadaqad anga. Au pinaseqeljing anga aken uta a kemasi tua angalj nua rayung. Uri paseqeljingen aken nua Malailai a kemasi tua nakuyakuya a penuljat. Sake tjaki a pasa tua pinaljavakan nimadju i tjarivavaw. Pai, ula patje mamiling a ligu nimadju. Amin. Aiyanga ayaw anga ti Perisika kati Akula, katua zua cemekemekelj ni Anisifu. Ti Iratu na kiadju anan a tjalju Kulintu, ti Trupimus saqetju, au ku inatju a pi Mulidus. Pangtjezu sakamaya a pakasangas tua kaljaljaljeqelan. Aiyanga ayaya tjanumun ti Yubulus, ti Pudis, ti Linus, ti Klautia, katua tja vetjek a mapuljat. Ula sun a kinizazangan nua tja Malailai. Ula sinipakizang tjanumun azua napakisumalji a paseqeljing. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 主在我身旁。 Nakizang tjanuaken, nakisan saladj tjanuaken a Malailai, aya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan. 上帝是我們心的力量和永遠的盼望。 或許外在的逼迫使人倍感壓力，信仰同伴的離棄使人感到心痛與孤單。不過，若上帝還在身旁，我們就永遠有盼望。 忠心的基督徒不一定會過得比較平順，忠心的牧者也無法保證所牧養的教會不出差錯。但我們確信，上帝仍然在宣召他忠心的僕人成為我們的夥伴，傳承美好的信仰。 就如路加成為保羅的同伴，百基拉、亞居拉和阿尼色弗也是保羅的主內至親。因此，保羅最後的祝福是：願主與你同在，願上帝賜恩典給你們。 這是真實的祝福，你領受了嗎？Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipazazekatj tjanuitjen. Sa tucu a sinaapulu a kai, imaza i tua 17 a kalan. Ljakua nakizang tjanuaken a Malailai, sa ke papupicupiculi tua ku sikamakayan a temaucikel tua kai nua Cemas. A neka nu ku a lauleng tua inika Yudaya a caucau a naqaljaqalja anga, au pinaseljing anga ken uta a kemasi tua angalj nua laiung, aicu kai nua Cemas. Sa a Cemas mavan a tja kasizuan tua tja picul, tua tja palaulautanga a tja puzangalan. Paljemek nu masanliawliaw aicu a tja siselapay. Kicacadja a mareka tja salasaladj tjayaw na sapuluti. Ljakua nu nakizang anan a Cemas, tjara izuanan anan a puzangalan tjayaw a palaulaut a puzangalan. Saka a nakipalaing a mareka sinzia, paljemek nu inika na sulivalivat. Aicu a mareka sasekaulan a pauzipuzip tua mareka kiukai a mareka caucau tjayaw. Ljakua masalu itjen tu izua sakamakaya a Cemas, izua sakamaya a Cemas a djemaudjaulj tua mana nakipalaing a sasekaulan a masan tja salasaladj, a masan tja kakizangan tjayaw. Saka napatudu tua nanguanguaq a saluan tjayaw. Saka a sinipapupicul a sinikisenay ni Paulu tjayaw, lja na i tjanumun a tja Malailai, lja sinipagaugaw nua Cemas a paseljing a migumi tjanumun a mapuljat. Saka aicu a kaulidan a kisenay a kisun a gemaugaw anga, ayaya pasemalaw tucu a kadjamadjaman tjanuitjen a mapuljat. Saka lja tjen a na kemeljang, kumalji a na matainu a tja siselapay, nakizang sakamaya a Cemas tjanuitjen. Saka lja tjen a na kemasaluan a penaulidan i tjaiyaw tua Cemas tjayaw. Saka tucu a sinipakinemenem tjanuitjen, 主與我同在，這句話對我而言是空虛的嗎？還是真實的？Sinaya tucu a kadjamadjaman a paleluay a papupicul, pasemalaw tjanuitjen, lja tjen a na gemalju a kinemenem, aya ken a pasemalaw. Saka kainuli. 公義的主，慈悲憐憫人的天父，你曾與但以理同在，也與保羅同在，或許今日也與我同在，讓我奉你的名，也能堅固身邊周遭遭遇到難處的人。 奉主耶穌的名求，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namaka itjen a na miseljaseljang a semupu a kilaruay tua sinipazazekatj tucu a kadjamadjaman, lja tjen a na kemeljang. Amin a Cemas a kasizuan tua mana tja picul, kasizuan tua palaulautanga a tja puzangalan. Kasalui sakamaya, ayatua nakizang tjanuaken, nakisasaladj tjanuaken a tja Malailai, ayayaw a kinemnem, ayayaw a kinemnem tu a penaulidan a kemasaluan tu izua Cemas, aya ken a papupicul a tisun a tiaken, saka maljimalji. Saka nu izua inika namaljenguaq a ku sinupu, lja mun a na pazekatj anga mapuljat aya ken a pasemalaw, saka maljimalji, maljimalji, lja tjen a na suliva tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。